Yaradıcı insannar dünnämizi gözellederlär. Onnar gözellikleri görmää, kendimizi hem çevremizi taa derindän annamaa, türlü-türlü duygularımızı duymaa yardımcı olêrlar. En önemlisi, bizä eni başarılar için ilham vererlär. Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär, "LAFedelim" büük alaylan programamıza hoş geldiniz. Bu musaafirliktä bizdä bulunêr anılmış gagauz artisti, türkücü, resimci Vitaliy Manjul. Vitaliy, hoş geldiniz bizim programamıza. Saa olun, çaardınız. Vitaliy, siz çoktan anılêrsınız bizim Gagauziyada. Pek çoyu sizi beener, pek çoyu sizi örnek gibi koyêr. Çoyu sizin türkülerinizi sesleer, biri-biri ardından resimnerinizi siireder. Ama sanêrım, ani çoyu bilmeer sizin biografiyanızı, nedän çeketti, neredä büüdünüz, nasıl küçüklüünüz geçti. Bir-iki laf küçüklüünüz için, ana topraanız için, neredä duudunuz? Duudum bän Komratta, Gagauziyada. Tukanääska, nicä bizdä deerlär, yolca. Küçüktän tutarım aklımda, ani bän sevärdim resim yapmaa. Resimciydim ozaman taa küçüktän. Ozamandan bobam gördü, ani te var bendä, içimdä bölä talant gibi. Nu, geçti vakıt, verdilär beni resim okuluna. Üürediciydi orada ozaman da Dmitriy İvanoviç Savastin, rahmetli, şindi onun çocuu çalışêr. Da o vakıttan bän başladım üürenmää orada. Sora gittim Kişinövä. Sora Kişinövda genä yardım etti bana Dmitriy İvanoviç. Sora döndüm geeri, çekettim kendim işlemää o resim okulda. Bir 25 yaşlıydım şindi, 27, te tutamam şindi aklımda. İşittim müzik tarafından eni janr, o vakıtlardaydı. Rap, hip-hop sevdim çok, annadım, ani ölä pek diil, ölä pek büük çalgıcıyım. Ama burada var nicä katmaa lafları, açan gider türkü işlää. İşiderkän türkü, var nicä söleyim, annatmaa da var nicä. Te o vakıtlardan bir 25-27 yaştaydım, çeketirdim şindi müzik tarafında yavaş-yavaş, nicä olardı yapmaa. Ayleniz nasıldı? Büüktü mü? Kaç uşaktınız? Bizdä vardı dört uşak. Nicä, şindi söleyecäm, annadacam. Anam, bobam yarattılar dört uşak. Birisi küçük, ani 2 aylık, ölä çıktı, geçindi. Da şindi var, bän hem büüküm, kızkardaşım, taa küçük, hem taa küçük bendä var kardaşım. Kardaşım üç. Muzıka evdä sık-sık mı çalardı sizdä küçükkän? Muzıka hep bir bizdä ötärdi. Neçin deyni, bobam benim gençkän oynardı gitarada, çalgıcıydı, pek çalardı, sevärdi Vısotskiy, hertürlü türküleri. Sora da bän tutarım aklımda vardı, nicä söleyim gagauzça, проигрыватель, plastinka. Hep burada ötärdi hem Sofia Rotaru, hem İon Suruçanu, çok rus türküleri küçüktän bän tutarım aklımda. Sevärdi bobam. Siz çalêrdınız mı, denediniz mi çalmaa? Te resimciliktän küçüktän. Ozaman hiç düşünmärdim, ani bana lääzım olacek katılmaa te ölä işlerä. Hiç bilmärdim, bän hiç düşünmärdim. Yoktu duygularımda, ani te bän isteerim olayım çalgıcı. Siz düşünärsiniz resimcilii oldu. Resimcilii var, taa birkaç duygu bendä dä, ama katılmaa müzik tarafına yoktu bölä, tabii ki, bän deyim, bana söleydilär, bän bilmeerim. İnanmayacaydınız. İnanmayacaydım. Sizin var bir anılmış bir türkünüz, "Dädu". Bän sanêrım, ani o insan sizin yaşamanızda büük pay aldı vakıdın birindä. Onun için bir-iki laf var söleyecäm. Adam ölä pek dayaklıydı, çetindi, harçaklıydı. Dooru hep bir lafedärdi. Kimär kerä keskin, ama canlıydı. Zerä o bütün yaşamak işlärdi, hep bir işlärdi. Nicä hak gagauz, halis gagauz. İşlärdi, halis işlärdi. Da genä bakardı insana da, ozaman insana görä sölärdi, ödeyim bana o kadar olsun, bu kadar, o bana bir kerä annattıydı, ani geldi yardım etmää. Bilmeerim, tutmaa sobayı, kaldırmaa sobayı, ne istärdi, gördü, ani insançıklar fukaara yaşardı da. Deer, bana para diil lääzım, te bän ne kadar gelecäm, düzecäm, bana olsun te imelik, hem şarap hep bir olsun. Ölä dä almadı parayı. Te bunu bana annattıydı, vardı bölä dä işlär. Vardı, annar, duyardı, kimdä var nicä yardım vermää, kimdän dä lääzım soymaa parayı, bölä dä sölärdi. Soram şakacıydı pek. O sizä küçükkän büük örnek mi oldu? Bän söleyecäm, ani bän küçükkän onu tutêrım, kimerkä taa çok vakıt onunnan geçirdim, ne kadar geçirärdim anaylan, bobaylan, deyni onnar işlärlär, bizi lääzımdı kaldırmaa, anam işä gidärdi, bobam da, dädu evdä kalardı, ama gezärdi, nicä ustacıydı. Taşırdı beni her erä, nän kıra, nän taraş, nän lepläv. Yaşamayı däduylan üürendiniz? Üürendim, sän denä yapmaa, ama bişey kimerkä olardı vavadan nicä dä. Sertti. Sertti. Onun bobası pek sertti. Küçüktä o bana genä annattıydı. Bir kerä gördüm, bacasında vardı şram. Nışan. Nışan vardı, nışan da. Dedim, dädu, nän sendä var? Nışan ölä geçtiydi bütün bacaa. Deerim, dädu, nän sendä var? O annattıydı, ani onda, bobasında vardı beygirlär dä. Söledi, te bän gidäm işä, sän, mesela, doyuras, paklas hepsini dä, dädu unuttu bunu gençkana. Annadardı, açan o üfkeliydi, tölä düşärdi erä dä urardı bacaklarına, ellerinä erä dä, nestetmemää. Da te açan unuttu dädu yapmaa bu işi gençkana. Çok düşündüm, çekettim kaçmaa ondan, attı ardıma kolovorodu, bilersin, ani yapêr delikleri, nestelär için. Attı da nestetti, bacasına girdi. Deer, te bölä senin, benim bobayımdı. Da biz bilä ona da geçti biraz te bu sertlik. Genetik uurundan. Küsärdi, açan yoktu vakıdım. Deerim, dädu, istämeerim. Gel, otur, kotik, iç, ne işin, bän sana gösterecäm, istämeersin. Da seslärdim onu, taa açan taa evlenmedim, hep seslärdim onu. Deerim, o haliz bän üürenärdim Kişinövda, hep bir, hem çok para bana, yol parasını verärdi o. Saklı verärdi. Sora babu saklı verärdi, sora boba saklı verärdi, sora anam saklı verärdi. Bän toplardım o rublääri. Gelärdim, alardım biraz kartofil uçilişçädä. Vardı bendä bir çaynik. Da bän bütün afta iyärdim kartofil, zerä o paraları hep bir kiyatlara. Arcadıydınız. Arcardım kiyatlara hepsi paraları. Da evä açan gelärdim kiyatlarlan hep. Neçin zabun, neçin zabun, deerim, te bän iyerim, bän dä hep islää kendim alesta o parayı. No, nicä, dädu bana, bän yaşêêrım şindi onun evindä, brat bana verer. Benim için dä şindi dädu kimärkerä, bän o kadar da nicä o, kendim dä işleerim, ölä dä açıldım nicä stroiteldä gibi. Ustacı oldum. Da açan bän çıkêrım bir şey yapmaa. Çok, nu, var, bilersin, nicä gagauzlarda stroyka gider bitki adam. Büük rol sizin yaşamanızda oynadı. Pek büük, pek büük. Şindi dä bän kimärkerä duyêrım, ani kimärkerä te o yanaşık şindi dä var. Açan bän bir şey yapêrım, orada evin dolayında ölä dä var. Bana te rahmetli Sati karısı deyärdi, ani Vitalik, sän, bakêrım sana, sansın dädun girdi içinä. Nicä var, hep bir tölä gezersin orada, yapêrsın bir iş. Bölä, значит, nu, büük bana örnek, dayak. O zaman bän isteerim teklif etmää bakalım o türküyü, o klipi, angısını siz yazdınız dädunuz için. Mirovoy dädu bendä vardı. Спасибо за телефоны. Вот от души чувствую. Candan. Камеры, снимайте, телефоны, как здесь в зале, что происходит сейчас. Камеры, снимайте, что происходит в зале. Şarkan dädu her gün sölärdi bana: işlä, nepotum, gelecek ölä vakıt, getirecän laflarımı aklına. Koş, kotik, al, yaşa, git baalara, biraz taraş, topla, olsun şarap. Uzun aşın masaya koyma, gidärdik onun kuplava için, uzak gidärdik. Bakardık, nicä sabaalää güneş kalkardı. Hepsini tutêrım akılda, dädu mировойdu bendä. Ama can bazar gelärdi, dädu koşardı, kotik aslı, gidärdi panera almaa bizä imää. Sonunda sarhoş olardı, bän küçüktüm, burnuma beni hep bir öpärdi. Bän küsärdim, o da bana kapeyka verärdi. Annamardım, nicä o beni sevärdi. Мировой дядю bendä vardı. Bän o zaman taa bilärdim, nicä o bizi sevärdi, nicä o bizi bakardı. Ne yapacez? Ne yapacez? Nicä yaşayacez? Nereyi etişecez? Ne yapacez? Ne yapacez? Dädu sölärlär, hepsini geçecez. Ne yapacez? Ne yapacez? Nicä yaşayacez? Nereyi etişecez? Ne yapacez? Ne yapacez? Dädu sölärlär, hepsini geçecez. Gençtim da gösteri ona gelärdim. Haylastım, yardım etmärdim. Bendän gülärdi, sölärdi, ani sokaklar üstündä gezerim. Bir şey yapmêêrım, sade türkü çalêrım. Sabaalän beştä kalkardı, horozlar da uyardılar. Kıra gidärdi, hep bizim için düşünärdi. Merabay, dädu, bendä vardı, bän o zamandan da bilärdim, nicä o beni sevärdi. Şindi oturêrım dädu maazı içindä, aklıma hepsini getirerim, däduya dua ederim. Çok geçirdi dädu, şindi bän dä geçirerim, sölär. Getir bir gelän, olmasın bılı tırnak, olsun arif, olmasın ahmak. Dädu şaka sölärdi, bunu bilärdim. Bekim, dädu, bän dä olacam hep nicä o, ne potum üretecäm, hep nicä o şakıcı olacam. Ne yapacez? Ne yapacez? Nicä yaşayacez? Ne etişecez? Ne yapacez? Ne yapacez? Dädu sölärlär, hepsini geçecez. Ne yapacez? Ne yapacez? Nicä yaşayacez? Nereyi etişecez? Ne yapacez? Ne yapacez? Dädu sölärlär, hepsini geçecez. Ne kadar da olmasın zorluk, hep o kadar ileri gidecez. Zerä bän sizä söleyecäm, candan lääzım yaşamaa. Saalık Allah versin, dua edecäm hepsini, kim yaşadı, geçirdi zorluk vakıtları. Biz dä bunu yapêrız da ileri gidecez da unutmayacez onnarı, angısı yaşamışlar da bütün kuvetlän, bütün cannan. Ne yapacez? Ne yapacez? Nicä yaşayacez? Nereyi etişecez? Ne yapacez? Ne yapacez? Dädu sölärlär, hepsini geçecez. Ne yapacez? Ne yapacez? Nicä yaşayacez? Nereyi etişecez? Ne yapacez? Ne yapacez? Dädu sölärlär, hepsini geçecez. Yaşarız, güleriz. Hey, hey, hey. Gagauz Eri. Gagauzça. Ты снимал, что творилось? Büüdünüz, gittiniz üürenmää, sölediiniz gibi, resimcilik yolunu aldınız, üürendiniz, ama sora döndünüz muzıka tarafına da. Muzıka uurunda profesional bilgileri kablettiniz mi? Osaydı, nicä deyim, samouçka gibi mi? Çekettim bän, çekettim bölä, nicä kendi kendimä. Sora geldi vakıt, bän sanêrım, ani olmuş ölä bendä geniş yol muzıka tarafından, osa bilmeerim, geniş mi o, nesoy da olmasın, ama sanmadım bölä pek lääzım katılım. Halizdän bütünüylän, nicä deerlär, bütün kahıylan, cannan hem üreklän ölä oldu, ani girdim orayı. Sora çekettim annamaa, ani lääzım üürenmää dä şindi. Zerä kimär kerä arkadan çoyu sölärlär, ani, na, şo Manjul, Manjul, kim o Manjul? Yok, ne istesin, ne üürenmedi bir erdä bişey. Annaması ne var? Annaması yok, ne var, bişeycii, ölä çok lafedärlär. Bän buna bakmardım, hep kaderim hem ileri, zerä severim bu işi. Sora, kaç bana, 40-45 yaşlıydım. Gittim üürenmää Komrat devlet universitetinä. Gittim, beni Tatyana İvanovna Şogala çoktandan çaarêr, deer, Manjul, ya gel, zerä, te, bän dä işleerim. Çoyu deerlär, te, Manjul, Manjul, kim o Manjul, da naş, da ne, te sesleerlär onu, ama bän dä onun nesteleri, naş, gittim, ya, orayı katıldım. 3 yıl na vokal, sesä gittim, üürettilär. Yok, naşey söleyim, ani bän halizdän oldum pek büük çalgıcı, ama beni üürettilär, hep kadar beni üürettilär. Saa olsun Margarita Vasilyevna İvanuş, pek yardımcı, da o Kişinövdan gelärdi. Söleyecäm, islää dä yardım etti bana İrina Poydalova, o da benim, biz, nicä söleyim, dostlar, ama orada açan çekettim üürenmää, o çıktı, ani o üürediciydi benim. Çok naş yardım ettilär. Sora taa 2 yıl magistraturada bän başardım bitkiyädän. Nicä, 5 yıl. Bütün, hepsini verdim. Bütün sıkı. Gezärdim, üürenärdim. Bendän gülärlär, zerä bän nicä te o kadar bobana gençlerin arasında hep bir te, hep bir dä. Bän dä üürenärdim. Çoyu genä, arkadan genä deerlär, naş, Manjul geldi, bän gezärdim. Mahnacı her zaman bulêr. Mahnacı var şindi. Mahna bulmaa. Şindi var çok mahnacı kızçaazlar, ani da kolay seslerinnän, orada da çok lafedärlär arkadan. Buna diil, ama ölä pek bakma. Sora ölä çıktı, ani bän bileydim, gitmeyeceydim üürenmää, şaka tarafına. Çıktı, ani 1 yıldan sora bana verdilär Maestro în Artă. Te bizim kultura bakanı, saa olsun onnar, ani kendileri düşündülär, verdilär zayavka. Bän sanêrım, ani ona diil düşündülär, ona sizin yaradıcılık yolunuzu baktılar da annadılar, ani artık siz etiştiniz o uura, ani kabletmää Maestro în Artă. Ölä çıktı. Herbir gelän-geçännä Maestro în Artă daatmêêrlar. A bän hep bir söleerkän sorêrlar, deerim, ya onu satın aldım. Nicä satın almışsın? Deerim, te verdim 25 yıl yaşamaktan, çıkardım, verdim onnara da verdilär bana. Taktılar. Kanlıma bir. İnsannar var, vererlär bütün yaşamasını, ama genä dä o uura etişmeerlär. Onuştan sizin demäni... Bölä çıktı da şindi çıktı, ani bän te müzik tarafından var. Te burada bir, burada, burada, her taraftan, arkadan da lafederlär, ama iş te diil bunun için. Ama bakınız, o kim lafeder, ona bizä her zaman dayak olêrlar, ani ileri gitmää, taa islää olmaa, taa islää olmaa. Bakınız, olmasaydı bu laflar, bekim hiç üürenmää dä gitmeyeceniz, ya da gideceydiniz taa bir-iki yıldan sora. Genä fayda var. Ne söleyecäm, bän o zaman diil, bän şindi diil, ani aalaşmaktan söleerim, ani lafederlär orada, patar, ani arkadan. Buna bän bakmêêrım, zerä var bendä en büük dayak Allah, o biler ne iş yapêr bendä. Onun işi. Kalanını biraz kimi sesleerim. Zerä olmadı bu, ani içindä var te bu. Bana sanki çoktan vardı nicä kırılmaa da bozulmaa. Bölä işlär, bölä kim işleer bölä iş, nicä, bölä uurda, onnar hep bir, onnarda, ya da yarısı kas işindä işleer, ya da çatlak kas. Zerä pek çok insan bakêrlar sana, pek çok insan bekleerlär sendän, pek çok insan görerlär seni. Söleyecäm, nicä deerim, медийный, ölä dä çıktı, ani sän gösterersin, verersin insana, onnar çekederlär senin için çok naş lafetmää. Onun için dä bu işlär, işte annêêrsın, nicä, naşı bakmaa. Ama te olmadı te Allahın yardımı, bän söleyim, tabii ki, çoktan olaceydım ahmak şindi, ölä, ili bölä burnuylan, ili bilmeerim. Bekim alkogolik tä olaceydım. Kim naşı olêr, kimsä bilmeer naşı olaceydım. Ama oldunuz o sän nasıl Allah yazdır. Ölä. Sizin muzikanız özel bir muzika, gagauzlara deyni, gagauzların kulturasına deyni. İlk zamannar kimisi, halizdän dä, kimisi kulaana fasıl gelärdi sizin türküleriniz, ama kimisi bayılardı sizin türkülerinizä, çünkü üreenä görä laflar da, muzika da. Kendiniz angı janrada siz bulêrsınız? Bekim diişti bu zamannarda janrınız. Nasıl dediniz, çekettiniz hip-hoptan hem reptan. Büünkü gündä angı janraya etiştiniz? Aradım bän çok kendimi. Çok sölä. Çekettim hip-hoptan deyecäm, bana o vakıtlarda sanardım, o bana hem ilin olacek, angısını bän müzik tarafından onu enseyecäm. Sora vakıtlan, vakıtlan bän annadım, ani te çekilerim bän şindän, isteerim biraz da çalmaa, diil salt salayım aazımdan, hep bir lafederim, lafederim, biraz da üürenmää çalmaa da. Geldi vakıt, gittim, üürendim, diişärdim. Bir vakıt vardı hip-hop, sora bän geçtiydim folk-rock. Pötr İvanıç rahmetli Moiseevin türkülerinä bän yazdıydım, var çok klip, onun türkülerinä laflarını yazdıydım türkü, da taman onun lafları bana nicä geler, taa gelerlär, yapmaa pop-rock taa gözäl, ne dä türkülär olacek. Sora çekildim bir taraf, çıktım folk-rocktan, döndüm genä repçinä, ama çekettim yapmaa biraz taa olsun, taa biraz gözäl, taa biraz taa modern. Sora annadım, ani bana biraz sıkêr hepsicii, deyim. Ne getirdim bän insanın akılına evelki türküleri, gagauz evelki türkülerini, angısını, nesin, tutarım akılımda, ani bana çalardı. Çıkardım üzä o nestelerdä, deyärdim, bän çekedärsäm çalmaa, bekim dä bir şey olacek, ama burada läämşina olsun çalgıcı insançıklar. Ölä geldi bana Tatyana Mitioglu, ölä dä söledim 5 yıl geeri, deyim, Tanüşa, ya bak orayı. Te bunu sän çalacan, zerä pek çalêr. Nu, çalgıcı, gözäl çalêr kız. Sora çekildi ona, taa kolay sesleri geldilär. Da şindi benim bir var duygum, ani te bu türküleri lääzım halizdän taa da çok ileri dooru çıkarmaa. Zerä taman ki 5 yılın içindä gençlär çekettilär onnarı seslemää. Bän isteerim sölemää, ani bana kalsa siz büünkü gündä en üüsek, nasıl deyim, var ya diagrammalar, da kendi bu yaradıcılık yolunda en üüsek noktada bulunêrsınız. Ani o kadar şindi insan sizin, gençlär dä sizin türkülerinizi sever. Biz göreriz konţertlerdä, göreriz nasıl gençlär kableder sizin muzıkayı, bekleer. Bän bilmeerim, ne kadar üüsek biz kalkındık, bunun için bän dä düşünmärdim. Ama auditoriya gösterer bunu. Bunu gösterer, zerä, nasıl söleyim, bölä orada muzıka tarafından açan insana sän gelersin. Burada en, en büük işi... Lääzım olmamaa yalancı. Onnar duyêrlar senin üreeni, senin canını. Onnar duyêrlar, ani sän duymêêrsın kendini yıldız gibi. Onnar duymêêrlar, ani sän halizdän açıksın onnara. Onnar annêêrlar, ani bu işi bän katıldım, bu işä diil paraya görä, zerä bän severim bunu. Satılmadım. Bunun için insan diil ne kadar bekleer beni, ona beni kolvererlär kendilerinä, kendi yaşamasına. Da ölä dä bän çekerim, kızları da üürederim. Siz gezmeyin te bölä tek, kaldırmayın bunu, zaman siz bir-iki kerä gitmişsiniz sţenaya, büük sţenaya da kaybedersiniz kendinizi. Deerim, bän 25 yıl yavaşçık, yavaşçık kalkınêrım deyni düşmemää. Ama kalkındım ölä dä yavaşçık, yavaşçık, ihtärkana bän aşaa kolverlenecäm. Kim hızlı kalkınêr, hızlı düşer erä. Acıdêr, dooru. Onun için bän yavaşçık, bän hep ölä kendim duygularım olacek, ani geldi vakıt, lääzım kolverleneyim. Ama kendinizi acaba siz bu gagauz muzıka basamaklarında neredä görersiniz? Ne roldä görersiniz kendinizi? Bän bilmeerim. Nu, gelecek vakıt, açan bän hep, gelecek ölä vakıt, açan bän gezmeyecäm konţertlara, açan bän şindi diil lääzım olacam kimseyä, zerä şindi olacam yaşlı adam. Ne, yok neresinä bakasın, yok neresindä seslensin, salt oturarkan bekim üretecäm bir şey. Görmeerim bän muzıka tarafından, nesoy bän olacam. Şindi bän annêêrım, ani hep gelecek bu vakıt, açan bän olacam bekim yardımcı bir kimseyä. Bekim lafları bir kimseyä yazacam. Bekim muzıka tarafından çekecäm yazmaa bir kimseyä. Zerä şindi bän annêêrım, ani var çok duygularım, ani yazêrım, yalancı olmayacam. Salt kendim için. Çoyu yaklaşêrlar, isteerlär, ay, yaz bana da. Bän yazamêêrım. Salt tek kendim, kim benimnän annaşêr. Zerä orada bän onnarı hepsini bilerim, bana diil lääzım yapmaa analiz o insanca. Zerä açan yazêrım türkü, bän hep bir görerim önümdä, kim o çalacek, görerim önümdä, naşey o var nasıl çalsın deyni, insan sevsin onu. Herkezinä lääzım yazmaa türkü ona gibi. Zerä çoyu bizdä yazêrlar türkü, sora çalêr, sansın var, sansın gözäl çaldı, sansın slavurda, ama tek girmeer. Neysä. Onun için sän açan çekedersin yazmaa, sän lääzım o insana görä yazasın. Pek çok var, yok vakıdım. Vardır mı oldu sizdä bölä muzıka yolunda krizislär? Vardı. Hep bir. Hep bir. Bu bölä iş, ani... Nasıl çıkêrsınız o krizislerdän? Nasıl kendinizä yardım edersiniz çıkmaa o krizislerdän? Bölä bän annatmayacam şunu, nasıl bän çıkêrım. Burada her bir iş var, nicä çıkmaa o krizistän, ama söleyecäm, ölä nervadan alêrsın, orada 50 gram atêrsın guşaya da kaybedersin kendini, sora çıkêrsınız krizistän. Ama çok ölä diil, yapmaz, hem kim erkek anlasın, neysä, kaybedersin kendini. Krizis her gün, zerä sän çekederkän, söleyecäm, nicä var, ama sanêrım, ani dooru beni annayaceklar. Deyni çeketmää yazmaa türkü, lääzım ilktän geçirmää içindän te o duygularını. Sän 1, 2, 3 ay gezersin, tölä nicä te o şaltay-baltay, patarana gibi. Çevirersin onu aklında, aklında, arêêrsın lafları, naşey oldu, naşey senin yaşamanda çıktı. Hop, çıktı laf, bir-iki laf. Sora sän genä taşıyêrsın onnarı. Da taşıyêrsın içindä ilktän o duyguları, nicä söleyecäm bän şaka tarafından, nicä karı taşıyêr 9 ay te o uşuyacı, sora yaradêr. Tölä kimär kerä bizdä dä olêr. Biz var nicä 2, 3, 5 ay, 6 ay içindä tölä çevirersin, çevirersin, sora çıktı da çekedersin işlemää işindän studiyada, düşünersin, nicä taa, nicä bundan, bundan. Bölä dä kimär kerä istämeersin hiçbir iş yapmaa. Bölä var, bölä dä işlär, açan sän, var çok işin, iki-üç konţert var, nu, çıkmaa lääzım çalmaa da yorulêrsın. Ha birdän bän mayıl olêrım. Ha ikisindän, ha üçündän, işindän, var nasıl sesini dä kaybedersin, var nasıl annêêrsın. Neçin bu, naşı bän neyi severim, neçin o çeketti bana vermää aarlık hem sıkılmaa canım, zeerim pek çok çıkêr, iş pek aar. Diil ani sölämeyecäm, ani kazandım çok para da bendä. Var bendä bir-iki vertolyot, dört-beş etajlan evim dä var, 10 da erin içinä. Var çok, pek çok para. Ama diil paraya görä yaşêêrım. Zerä bana söleerlär bölä: sän istärsän olasın kısmetli, bul kendinä iş cana görä. O zaman hiç duymayacam, ani sän işleersin. Ne ilham verer sizä? Ne ilham verer sizä? Yaşamak. Resimcilik mi? Yok, nasıl söleyim, resimcilik. Bu yaşamak. Yaşamak. Her yanda bän yaşêêrım. Hepsindän naşı bakêrız. Her erdä bakêrız görmää işte canlı işleri. Var çok kötülük, onnara vakıt yok. Resim edärkän ne sizä ilham, sizä verer? Gözellik. Rusça söleyecäm, попытку пропустить через себя гармонию, совершенство. Sonsuzluk. Sonsuzluk. Гармония. Te onu içindän geçirersin da mayıl olêrsın. Siz birkaç kerä sölediniz, Kolay sesleri, o sizin bir taa bir uşaanız deyelim, proektiniz, muzıka proekti, angısı büünkü gündä sizä, sanêrım, büük gurur verer. O, halizdän, açan onnar geldilär, o ne kadar diil, bän bunun için düşünmeyärdim. Bu bana Tanya Meteoglu söledi. Bekim biz toplayacez birkaç kişi, verecez çalmaa, zerä bu türküleri bän bekim dä istämeerim çalmaa, bekim dä. Tanyanın hatırından çıktı Kolay sesleri. No, öncä yılda bendä vardı salt bir uşak, Tanya Meteoglu, şindi bendä taa dört üstümä attı. Da şindi çekerim onnarı altı dişi. Ama ona da sizin yanınızda bölä çiçeklik gibi sizä ilham verer, ilham verer. Dooru. Bän bunu annêêrım, bän hepsini bunu annêêrım, annêêrım, ani bu eni soluk, eni soluk, bunu da annêêrım. No, onnar da çekerlär arasında, çok problem. Bunnar hepsi kızlar, onnarın fikirleri diil nicä benim. Kim geler, kim gider, kim sever, ani ii ona, angısı istämeer işlemää, angısında var yıldızlık, içindän kalkındı. Onnarın hepsini lääzım hissetmää. Var, angısı küserlär, giderlär bizdän. Diil ani biz kırıladêrız. No, ölä çıkêr. Neredä çok insan, orada çok geler, çok problem dä. Dooru. Bu gözelliklär salt açan biz sţenada. Ama açan yaşêêrız barabar, ozaman biz çekederiz kimnän dä göstermää harsaamızı. Bu notada isteerim teklif etmää bakmaa sizin bir eni türkülerdän birisini, Dik durêrız, neredä siz artık çalêrsınız onu Kolay seslerindän. Yeah! Atılmadı, bırakılmadı. Dik, dik dururuz dik. İnanılmadı yaptım. Dik, dik dururuz dik. Yeni yolu aramadık. Dik, dik dururuz dik. Çöl geçirdik. Alın bayakalım. Heladan mı kurtulduk? İyilikten mi atıldık? Hep uzak seni bulduk. Çok gezdik, çok aradık. Çekilir izlerimiz. O kızlardan da döneriz. Biz ne bucak palı vatan. Yakabuz girgin oğlan. Oğlan, oğlan, yalabık çoban. Oğlan, oğlan, yalabık çoban. Yerim yaptı saçımdan sana bir yorgan. Ne gözäl oğlan, yalabık çoban. Senin gibi gözlerin yoktu dünnedä. Ne gözäl oğlan, yalabık çoban. Var paramız, dedelerdän dä yürüdük. Kutluyoruz biz açık candan ikram için. O bunlardan angısından suyu içtik. Atılmadık, tökülmedik, aldamadık. Bir, iki, üç, dört, beş aramızda hep bir ateş. Rüzgarlar ramiye sür, takarı bizi yaptır. Başımızı tutarız sus. Damarda biz gökün kuz, toprak ana, alada yak vatanımız. Atılmadık, bırakılmadık. Dik, dik, dik durarız dik. Dik, dik, dik durarız dik. Çok geç oldu arama. Dik, dik, dik durarız dik. Çok geçirdik kaderi. Dik, dik, dik durarız dik. Atılmadık, bırakılmadık. Dik, dik durarız dik. İnanılmadım yaptık. Dik, dik durarız dik. Elin yolu aramadık. Çok geçirdik kaderi. Раз, два, три, поехали! Dik, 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 dik durêrız, dik durêrız, dik. Dik, dik, dik durêrız, dik durêrız, dik. Ещё одну песню, всё, bän gittim. Bu gözäl türküyü yok nası sormayım. Bildiim kadar, siz onu ilerledersiniz, kendi TikTokunuzda da yayınnêêrsınız, ani taa çok genç insannar görsünnär. Ama bildiim kadar, bu türkü büük anılmış türkü oldu. Şindi bän annadacam hızlı duygularım, neçin bän yazdım bu türküyü. Bän annêêrım, ani te bu vakıt biz ölä çoyu lafederiz, çoyu söleerlär, ani biz ölä dä var, türksük, bekim türk dalı parçası. Bän içimdän duyêrım, ani bütün türk dünnenin kökleri o oguzlar, gök oguzlar. Biz pek onnara yakışıksız, yannaşıksız. O türküdä yok bir dä laf gagauz, yok bir dä laf türk. O türküdä bän stiptän söledim oguz hem gök oguz. Onun için şindi seslerlär çok türk dünnäsindän bu türküyü deyni istedim getirmää onnara akılına, ani diil lääzım unutmaa bizim dedelerimizi taa evelki vakıtlardan, taa açan İsa gelmediydi burayı. Kimdä Muhammed, kimdä İsa, türk dünnäsindä var çoyu, angısı Allaha hepsi bakêrlar. Bän getirdim akılıma oguzlar hem gök oguzlar. Orada yok bir dä laf, eni laflardan yok. Gagauz, yok türk, var oguz hem gök oguz. Onun için bän isteerim te bunu yapmaa. Kattım orayı istiptän lafları Oglandan, Oglandan. Ve bu türküyü biler bütün türk dünnäsı. Dooru. Düşündüm bän yapmaa da, içimdän salt birisini bakardım. Orada var laflar, o pınardan, angısından içtik, tükürmedik, atılmadık, aldanmadık. Te o pınar, angısından suyu içerlär, o pınarda vardı oguzlar, gök oguzlar. Bütün türk dünnä. Büük derin duygu temelä koydunuz bu türkün. Ama soram, siz bu türküyü büük, nicä demää, büük, çok prosmotr, çok insan baktı bu türküyü. Kaç, çok. Kaç bin, bin? Etiştiynän 5 milyondan, alarkan iki akaunt, 5 milyondan, TikToktan, Instagramdan, te onu hepsini toplamaa deyni çıktı 5 milyon. O diil ölä pek çok, o bizä gagauzlara sayılêr, ani pek çok. Çekettilär bakmaa bu türküyü, seslemää, bän tabii ki deerim, türk dünnäsı. Onun için dä bän düşündüm. Komentariylär yazılêr mı? Yazılêrlar türkçä, azerbaycanca, her türlü, her türlü, çoyu, pek çoyu yazêrlar, deyni severlär. Neçin? Bizim o türküyü onnar bilerlär hepsicii, Oglanı, Oglanı. Onun için işittilär, lafları da orayı kattım, bizim dedelär için, bütün türk dünnäsindän. Onun için dä o girdi. Pek gözäl iş yapêrsınız, saa olunuz. Programanın sonuna artık etiştik, ama bizim bir adetimiz var. Anılmış fransız yazıcının Marsel Prustun var bir soru listesi, angısından biz birkaç soruş seçtik. Gagauzça mı? O fransız, ama biz gagauzça cuvap edecez onun soruşlarına. İnsannarda, insanda ne en çok seversiniz? Canlı olsunnar. Neyi hiçbir zaman prost etmeyeceniz? Kim atılêr. Sizincä kısmet nedir? Sevda. En büük arzunuz ne? Ahmaklık. Yok, arzu, istediiniz. A, istediim benim? Te ahmaklık, bän onu deerim. Deyni düşünmemää, olmaa uygun, uygunnuk, te söyleyecäm bölä. Zem ahmak düşüner bir şey. Uygun da вот покой. Deyni, nicä, raatlık. Raatlık hem, raatlık hem uygunnuk. Nedän hepsindän çok korkêrsınız yaşamakta? Döneyim arkaylan Allaha. Allah sizin için ne? Hepsi. Boba, yaşamak, hepsi kim yannaşık benimnän. Te o, o da var. Saa olunuz, Vitaliy. Saa olunuz, ani büün geldiniz bizä, bizim yanımızda oldunuz. Biz sizinnän bölä derin işleri büün konuştuk. Taa yakından sizi tanıdık. Bän sanêrım, ani gençlerä bu pek önemli. Onnar taa yakından sizi büün üürendi. Sanêrım, ani ileri dooru da taa çok sizi siiredän, sizi beenän gençlär zeedelenecek. Ay, Allahın yardımınnan bakacez. Saa olunuz. Saygılı siiredicilär, saa olunuz, ani büün bizimnäydiniz. Efirdä "Lafedelim" Büük Allaylan programmamız etişti sonuna. Kalın saalıcaklan.